Окыйды Кадрия атлы мектебининъ окувшысы, 9-ншы класс окувшысы Мансурова Карина. «Бек кыйын». Болар эдим аьдемдеги юректей, тек оьлгенде ол юрек те урмайды. Болар эдим салкын берген теректей, кыс куьнинде ол да ясыл турмайды. Болайым ма сага акша, мага айт, акшаларга керек затты алады. Тек акша да коллардагы кирдей зат, сабын мынан ювса, тайып калады. Болайым ма куьшли аккан агындай, аязлы куьн ол да бузга оралды. Болайым ма язлыктагы сагымдай, тек сагымлар коьринмейди боранда. Болайым ма явды йыккан болаттай, тек болатлык достынъ йолын курсайды. Болайым ма ямгыр ман булыттай, тек булыт та кайгыларга усайды. «Не болайым?» — деп сорады баласы, кирпик какпай карап ана коьзине. Бираз токтап, ойлай берип анасы берди явап баласынынъ соьзине. Сен коьп затлар шалысасынъ болмага, тынъла, балам, баьриси де керек зат. Сен керексинъ муны эске алмага, ол заманда мен боларман парахат. Атайлардан калган соьзлер алтынды, эске алшы, аьзиз балам, сен йыйып. Алтын болсанъ, шыгарарсынъ атынъды, аьдем болув баьриннен де бек кыйын.